N kamsham ai lam gaw ga sadi hte shaman chyeju hpe pat shingdang ai wa rai nna me e, kamsham ai lam gaw Karai Kasang hpe myit pyaw shangun nna, shi jaw ya ai asak hkrung lam hte law htam wa ai lam de shang lu shangun ai lam re. Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwi pyaw ai gaw ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra kamsham ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa tun lawng e, hpring tsup nga u ga law. Dai ni kalang bai rau sha, Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, kamsham ai lam hte n kamsham ai lam ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Mahta ai chyum daw ni hpe shawng nnan hti mayu nngai. Hebre masha ni kaw shagun ai laika daw kaba 4 kaji 2 hpe shawng nnan hti na re. Kaning rai nme law, shanhte hpe kabu gara shiga hkaw dan ai zawn, anhte hpe mung hkaw dan ma ni ai. Rai timung, dai na la ai mungga gaw, na la ai ni hta kamsham ai hte n kayau gumhpawn ai majaw, shanhte a matu akyu n byin malu ai. Matut na, Yawhan laika daw kaba 3 kaji 36 hpe bai hti na, kasha wa hpe kamsham ai wa gaw htani htana asak lu la wu ai. Kasha wa a ga hpe n madat ai wa chyawm gaw, asak hkrung lam mu na wu ai n rai. Karai Kasang a sintawng katawt ai gaw, dai wa a ntsa e anga nga ai, ngu nna htan wu ai. Hpang shatum hku na, Mahte laika daw kaba 13 kaji 58 hpe hti na, shanhte kamsham ai myit n rawng nga ai majaw, dai shara e makam amu law law wa shi n galaw nu ai. Yang gaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni ndai mungga ni hta anhte yu ai shaloi, kamsham ai lam hte rau n kam n sham ai lam a mabyin masa lam, shai hkat ai lam hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Dai majaw, n kamsham ai lam gaw, dai ni anhte Hkristan prat hta e, hkrit tsang ra dik hpyen rai nga. Kamsham ai ngu ai gaw grai loi ai zawn gaw nga timung, anhte n lu kam hkrai gaw manghkang re. Dai rai majaw gaw, anhte a prat hta e hpyen kaba gaw hpa baw ta ngu shaloi, n kamsham ai lam gaw, dai ni anhte Hkristan prat asak hkrun lam hta e hkrit tsang ra dik hpyen kaba rai nga ai. Karai Kasang hpe myit pyaw shangun na, shi jaw ya ai asak hkrung lam hta law htam wa ai lam de shang lu na matu gaw, makam masham gaw n mai malap ai, anhte na asak hkrun lam hta tawn kau da n mai ai, ra nan ra kadawn ai lam rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta tsun da sai, Karai Kasang a mungga ga sadi shagu a asi, ga sadi shagu a chyeju hpe hkam la, hkam sha lu na matu gaw, anhte na asak hkrun lam hta e makam masham gaw ahkyak ai, makam masham lawm ra, anhte na asak hkrun lam hta dai na la sai mungga ga sadi, dai chyeju ni hta makam masham n kayau lawm yang gaw, kaman sha re. Dai majaw, lahta de hti mat ai mungga chyum daw hta anhte mu lu ai hte maren, dai kabu gara shiga hpe da na ai da rai timung, dai kabu gara shiga gade mi na la rai timung, dai hta makam masham ngu ai, kamsham ai myit n kayau yang gaw, gade mi na da ting, kaman sha re, nga na dai ni mungga anhte hpe tsun da sai. Dai mungga gaw makam masham hte n kayau yang, i, mungga hpe anhte na sai. Rai timung, dai mungga kaw tsun da sai ga sadi chyeju ni hpe anhte lu na matu, anhte a prat hta, anhte a asak hkrun lam hta makam masham hte kayau ra ai, makam masham lawm ra. Dai majaw, makam masham n lawm ai rai yang, anhte na asak hkrun lam hta yawng mahkra gaw kaman li la sha re. Makam masham n lawm ai rai yang, mi lahta de tsun mat ai hte maren, dai makam masham n lawm ai gaw ga sadi hte shaman chyeju ni hpe pat shingdang kau ai lam rai nga ai. Anhte a prat hta e makam masham n rawng ai rai jang, hpa mung byin wa na n re, hpa mung byin wa na n re. Karai Kasang a ga sadi law law hpe jin jin rai sai, Karai Kasang a ga sadi law law gaw anhte a matu jin jin rai nga sai rai timung, anhte n kamsham ai majaw n lu la ga ai. Karai Kasang anhte hpe n jaw ai n re ai, jaw sai. Anhte kaw ra ai lam mahkra hpe jaw sai. Hkumhkrang a matu, myit masin a matu yawng mahkra Karai Kasang jin jin jaw da sai. Jin jin rai sai. Mungga ga sadi gaw anhte na matu jin jin re, galoi mung jin jin re. Rai timung, anhte hpa majaw n lu ta ngu shaloi gaw, n kamsham ai majaw n lu la ai re. N kamsham ai gaw, Yesu kaw na shingran hpe e, hpaw di kau shangun ai ta nga she shingdu dat kau nna, hkrit tsang ai lam hpe grau jat shangun ai re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte n hkawm ai rai jang, Karai Kasang a mungga shingran ga hpe anhte shingdu dat kau ai hte bung ai. Karai Kasang a mungga hpe shingdu dat kau jang, makam masham hpe anhte shingdu dat kau ai rai jang gaw, dai ni anhte na asak prat hkrun lam hta e, hkrit tsang ai lam sha grau nna, jat wa shangun ai re. Hkrit tsang ai lam sha grau na jat wa na re. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, n kamsham ai gaw, Madu hpe e n mu shangun ai. Anhte gaw kamsham ai myit n nga ai ngu gaw, Karai Kasang hpe anhte hpe n mu shangun ai re. Karai Kasang a mai kaja lam, Karai Kasang dang di lam hpe anhte hpe n mu shangun ai. Dai Karai Kasang hpe n mu shangun ai hta n-ga, dai Madu hpe n mu shangun ai hta n-ga, anhte gaw hpa baw hpe sha bai mu shangun a ta ngu she, makam masham n rawng yang, kamsham ai myit n nga jang, manghkang hpe sha mu ai. Dai ni anhte hpa majaw manghkang hpe sha mu na, anhte hkrit taw ra ta nga shaloi, manghkang a lahta kaw rai nga ai, Karai Kasang dang di lu ai, ngu ai Karai Kasang a mungga, dai shingran ga hpe ni, anhte hpe n mu shangun kau mat ai majaw re. Dai gaw hpa baw ta anhte a makam masham re. Kamsham ai myit n rawng ai shaloi, Karai Kasang a shingran ga hpe n mu shangun ai, dai Madu hpe n mu shangun ai, dai Madu hpe n mu ai shaloi gaw, dai ni anhte na prat hkrun lam hta e, hkrit tsang ai lam chyu sha grau nna jat shangun ai. Dai rai majaw gaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, anhte a prat hta e, masa lam ni hpe n yu ai sha, Yesu hpe sha yu ga. Masa lam hpe yu yang, nang kam na zawn n re ai lam ni law law nga na re. Rai timung, Yesu hpe sha yu ga. Makam hpe anhte shangang ga. Yesu hpe sha yu yang, nang kam wa na re. Mungga hpe sha nang kaja wa nan yin la nga yang, dai mungga hpe anhte kaja wa hkam la nga jang, dai ni anhte na asak prat hkrun lam hta kamsham ai myit gaw jat wa na re. Dai kamsham ai myit gaw anhte a prat hta chyeju hpe shabyin ya nga ai. Dai ni anhte na asak prat hkrun lam hta e n kamsham ai rai jang, shaning law law shaman chyeju hte rawt jat galu kaba lam hpe sum mat shangun chye ai. N kam n sham ai lam gaw, anhte a prat hta shaning law law wa shaman chyeju hte rawt jat galu kaba lam hpe sum mat shangun chye ai re. Karai Kasang nang hpe jaw da sai law htam ai asak hte kamsham nna, shawng de sa wa nga u. Karai Kasang anhte a matu hkyen lajang da ya sai, chyeju hkrun lam ni anhte shawng wa law law re. Kamsham ai myit hte sit shang wa u, kamsham ai myit hte shang sha u. Dawi gaw Goliat hpe e gasat ai shaloi, kamsham ai myit hte Karai Kasang dang di lu ai makam masham hte sa re. Karai Kasang shabyin ya ai makam masham, Karai Kasang dang di lu ai ngu ai makam masham hte shi shawng de shanang sa shaloi gaw, Karai Kasang jaw da sai, Karai Kasang lajang da ya ai mauhpa shaman chyeju hpe e shang sha lu ai lam re ai. Dai rai majaw gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang nang hte ngai hpe jaw da sai chyeju gaw anhte a man e hpring rai nga, ndai lam ni hpe makam masham hte shang sha ga. Dai ni Israela amyu masha ni gaw Hkanan mung hpe shanhte a matu Karai Kasang jaw da sai, ga sadi chyeju jaw da mi chyalu re. Mu ai, rai timung, n kam ai rai majaw gaw, n shang sha lu ma ai. Dai majaw, Egutu mung na pru wa ai Israela amyu masha kaba bang ni yawng mahkra hte gaw, mu sai ga sadi chyeju hpe, rai timung, n kamsham ai rai majaw gaw, shaning 40 ning tup, nam kata kaw kayin hkawm mat ra ai, shanhte a prat nam kaw htum mat ai, shanhte dai nam kaw hkawm nga ten hta bai shangai na bai pra wa ai kashu kasha ni chyu she, Karai Kasang a ga sadi chyeju ngu ai Hkanan mung hpe shang sha lu ai. Dai majaw, n shang sha lu ai gaw hpa baw majaw, n kam ai majaw, shang sha lu ai gaw hpa majaw, kamsham ai majaw re. Yawshu yan Hkalet gaw dai aten kaw na mi Karai Kasang a mungga ga sadi hpe shan hkawng kamsham ai re majaw gaw, dai makam masham hte maren masha ni kadai n lu shang sha ai ga sadi chyeju mungdan hpe shang sha lu ai. Dai re majaw gaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, n kamsham ai lam gaw, dai ga sadi chyeju ni hpe pat shingdang ai lam re ai. Dai hta n-ga kamsham ai myit hte sit sa ai lam gaw, dai ga sadi chyeju hpe shang sha lu shangun ai lam re. Dai rai majaw gaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni mungga hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta kamsham ai myit hte mungga hpe yin la nna, dai makam masham hta anhte shamu shamawt asak hkrung hkawm sa ai lam rai jang gaw, anhte a prat hta e galoi mung anhte n hkam la yu ai mauhpa Karai Kasang a mungga ga sadi chyeju ni anhte a prat hta galoi mung hpring tsup wa na re. Dai rai majaw gaw, anhte a shani shagu na asak hkrun lam hta mungga hpe yin la nna, dai makam masham hta shamu shamawt asak hkrung na gaw ahkyak nga ai, ngu ai Karai Kasang a mungga kadut mi hte rau tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw ai, mungga hpe hkam la na la lu sai, yawng mahkra hte ntsa hta e, dai Madu a chyeju gaw tut nawng e hpring tsup nga u ga law. Amen.